Бөгүн тыва чонувуска, аныяк өскенге, бистиң көрүп турар көрүкчүлеривиске сонуургадыр темавыс болза тыва культурада сыртык. Сыртыктың кандыг хевирлери турар, төөгүзү кандыг, өг-бүлеге ол кандыг уткалыг турган деп мындыг айтырыгларны ажыдып көөр-дүр бис. Баштайгы сөстү Шолбана Хонук-ооловнага бээр-дир бис. Шолбана Хонук-ооловна база биске Национал музейниң фондузунда бар сыртыктарны таныштырарын дилеп тур бис. Ооң хевирлерин, кандыг аргалыын, кажан чыгдынган ол фондунуң дугайында. Экии, бистиң музейниң фондузунда болза сыртыктар коллекциязы, 23 сыртык чыгдынган. Этнография фондувус дээрге база бистиң музейниң бир кол улуг, кончуг онзагай чараш эт-септен чыгдынган фонду болуп турар. Оларның аразында болза чүгле сыртыктар эвес, тыва эдилелдер, ол дээрге идик-хеп аймаа, аъттың дериг-херекселдери, хап-сава, аяк-сава дээштиң янзы-бүрү эдилелдеривис хөйү-биле чыгдынган. Оларның аразында болза тыва сыртыктарның хевирлери, тыва сыртыктар коллекциязы база бир онзагай черни ээлеп турар. Ында болза ниитизи-биле 23 сыртык чыгдынган. А 23 сыртыктың иштинде болза 16 сыртык тыва сыртыктар болуп турар. Бистиң Тываны шинчилеп келген эртемденнерниң ажылдарындан өөренип көөрге, тыва сыртыктарны баштайында алгы-кештен даарап чораан болуп турар. Оон ам бистерде бүдүн алгыдан даараан сыртык чыгдынып шыгжаттынмаан, чүгле ооң кезектери шыгжаттынган болуп турар. Мен мында бөгүн силерге үш хевирин эккелген мен. Бо мында мынчаан кээп көрүп болур силер. Бо болза сыртыктың кол каасталгазы, арны, сыртык арны деп адаар бис. Ону болза, муну болза артындан угулзаларны дөстейтир үндүр идип, хевирин үндүр идип, хол-биле сыктап даараан угулзалар болуп турар. Ол янзы-бүрү хөй долгашак угулзаларның аразында мындыг демирден бичии аңгы каасталгаларны болза немей даараан болуп турар. Дараазында хевирде болза, мында база шала-ла азыгланчак угулзаларны, база-ла өлчей удазынны колдаан мындыг сыртык арнын көрүп болур силер, көрүп болур бис. А мында база немей турган каасталгаларның истерин мында көрүп болур бис. Маңаа бир болза база-ла демир достактар даарап каан бооп чадавас, азы болза-ла өөктер даарап каан турган бооп чадавас. А бо угулзаларның арты талазында угулзаның шаараш талаларынга өңнүг, чараш өңнер үнүп турар кылдыр угулзаны даараар бетинде артынга өңнүг пөстү азы торгу пөстү туткаштың даараан. Орустап чугаалаар болза, аппликация кылган дээр. Ынчаандыр даарап каан кончуг онзагай угулзалар, хөмден кылган сыртык арыннарының хевирлери бо. Бо дээрге бистиң ада-өгбелеривистиң эдилеп чораан, шупту эдилелге кирип чораан сыртыктар арыннары болуп турар. Кезектери, тыва сыртыктың кезектери. Дараазында мен мында бир мындыг сыртыкты эккелдим. Бо сыртык болза база бир тускай чаңгыс сыртык-тыр, чаңгыс хевирниң сыртыы-дыр. Бооң арнын болза достактар-биле каастап каан. А бо сыртыктың боду болза, мында көргүзүп база болур, боду болза бызаа кежинден даараан. Көрүңер даан, мооң даштын даалымба пөстү каттап каан. Мында хөй-ле хевирниң материалын ажыглаан болуп турар. Ишти болза мында кештен кылып каан болуп турар. Алгыдан. А бо сыртыкты эдилеп чораан кижи элээн шыдал-быралыг кижи болуп турар ийин але, чүге дээрге пөстү база аңгы ажыглаан. Сыртыктың бо бажында достактар каасталгазы база бо дээрге ам улуг өртектиг, тускай бооп турар. Кеш бар мында. Кеш. Бызаа кежи. Кештен кылган. Ынчангаштың тускай бооп турар, чаңгыс сыртык-тыр бо. Мында каастын шыгжаттынган мындыг сыртык болуп турар. Дараазында бо эккелген сыртыым дээрге, бистер болуп, бистерде чыгдынган ол 23 сыртыкты үш хире кезекке, үелерге чарып турар бис. Ол дээрге эң бир дугаар музейге эккеп чыгдынган сыртык дээрге 1957 чылда Улуг-Хем кожуундан садып эккелген сыртык болуп турар. Баштайгы чыгдынган сыртыктарның каасталгазы шала бөдүүн, чижээлээрге, мындыг бо сыртык ышкаш мындыг хөй чараш өөктерден кааставаан азы холадан кылган чараш достактар-биле кааставаан, анаа чүгле ийи өңнүг, үш өңнүг пөстер-биле чергелештир арнын каастап кылган суг болур. 50-60 чылда чоннуң эдилеп, даарап чораан сыртыктары ындыг бөдүүнзүмээр турган болза, 50, 60, 70, 80 чылдарның сыртыктары элээн нарын апарган турар. Чүге дээрге ынчан ам пөс-таавы бүдүрүлгелер, янзы-бүрү бо кожаалар даараар өңнүг мындыг даараныр хендир, таавы-пөс, хамык чүве көвүдээн, элбек апарганының ужурундан каасталгазы нарыдап, торгу пөстер база тыптып турган болгаштың сыртыктар шору нарын чараш апарган турар. Ында болза хөй-ле бичии өөктер-биле угулзаларны хөйү-биле, калбаа-биле даарап көргүскен болуп турар. Ынчаарга ол өөктерниң саны 20-ден 90-га чедир суг көвүдей берип турган. А баштайгы сыртыктарның аразында, өөктер аразындан кижи маңаа Тывага бистиң боттарывыстың тыва ус-шеверлеривистиң кылган, хол-биле кылган, туңдан азы мыйыстан кылган бичии ак өөктерин көрүп болур. Ол өөктерни тана деп адап чораан. Тана өөктер-биле каастап чораан. А сөөлгү чылдарның сыртыктарын болза бис 2000 ажыг чылдарның сыртыктарынга үлеп турар бис. Ийе. Ол болза бистиң сөөлгү мастерлерниң дужааганы, 1957 чылдан 2018 чылга чедир дужааттынган сыртыктар шыгжаттынып турар. Ол болза амгы мастерлерниң уже чогаадыкчы ажылын көргүскен турар. Ында болза албан-биле-ле чүгле өөк-биле эвес, шак мындыг өлчей удазыннары кирген угулзалар эвес, ында болза ам бичии суг чинчилер-биле илип каан сарлыктың дүрзүзү азы чечектерниң дүрзүзү дээн хевирлиг хевирлер-биле каастап каан турар. Тана дээрге чүү дээни ирги? Тана дээрге, ам база катаптаптайн, ол дээрге туңдан бичии сиилбип кылган бичии ак өөктер болуп турар, азы мыйыстан кылган өөктер болуп турар. Туң дээрге ракушка. Туң дээрге ам курт хавы деп чугаалаар тывалап болза, орустап ам билдингир-ле силерге ам чугаалаар болза, ракушкалар дээн. Ону болза эккеп турган, Кыдаттан, Индиядан эккеп турган. Ол дээрге база бир дыка улуг аар өртектиг материал турган. Аар өртектиг материал турган. Ам ону эгезинде база мону каастаар аргазын көргештиң, ынчан кылып бүдүрүп чорааннар. Ынчангаштың сыртык болза тыва кижиниң амыдыралында, өгде болза чаңгыс ава кижиниң орунунда эдип каан турар. Ол дээрге база кончуг ындыг хүндүткелдиг, үнелиг, ыдыктыг эдилел чораан. Ону болза чугула база дээр. Ол сыртыктың иштин чамдык чогаалдарда болза бижип турары кышкы үеде чайгы хептер ишинче суп каар. Чайгы үеде кышкы хептер ишинче суп, иштин долдуруп турган. А чогум улуг назылыг кижилерден ону айтырып көөрге, черле билбес боор, орта билбес боор. Чамдыктары, чамдык информаторлар мынча деп чугаалаар. Ынаар бичии бок-сак, дем алгы бышкактары, чуруктарын суп каар. Кырган-аваң чүнү суп чораан, сыртыын көрген силер бе дээш, улуг улустан айтырарымга, меңээ мынча деп харыылаан. Ынаар бок-сак, дем чуруктар дээрге алгы быжыннар, ону суп каар турган, бичии акша-көпээн суп каар турган аңаа дээр. А чамдык уруглар база кырган-авам сугже дыка барыксаар турган мен, ол кырган-авам сыртыының иштинден бистерге даш чигирлер үлеп бээр турган деп турар. Ынчап кээрге бо сыртык дээрге база тыва херээжен кижиниң тускай үнелиг эдилелдерин шыгжаар бичии мындыг чүгле бодунуң дээр мындыг ыдыктыг эди турган диин. Оон аңгыда бо сыртыктың ишинче авалар ол бичии сыртыкты даарап каан уругларының, өөнүң хөй ажы-төлүнүң хинин быжыглап суккан сыртыктарын база шыгжаар турган. Амгы үеде болза херээжен кижиниң бодунуң, чүгле бодунуң үнелиг эдилелдерин шыгжаар шкатулказы-дыр. Ынчалдыр база турган. Ынчангаштың чамдык хөй кезиинде-ле иштинге чүү турган деп айтырарга, улуг улустар шоолуг-ла билбес турган. Чүге дээрге кончуг чараш сыртыкты көрген мен, авамның орунунуң бажынга турар, ооң иштинде чүү барын билбес мен дээр. Ынчап кээрге бичии уруглар аңаа дегбес турган. Мындыг үнелиг, ындыг өгнүң бир бо база тускай каасталгазы, чараш эдилел турган. Херээжен кижиниң тускай ындыг чажыды, эдилели, ол кижиниң бодунуң үнелиг деп көрүп чораан чүүлдерин шыгжаар, сугар турган болганындан. Чүгле өг-бүлеге, өгге чүгле чаңгыс херээжен кижиге сыртык турар турган бе? Орун ам херээжен кижиниң талазында турар. Ынчангаштың ол оруннуң бажынга турар. А сөөлгү үелерде, ол ам 70-80 чылдарда суг болза, бо мындыг пөс-таавы элбеп эгелээрге, ам амыдырал база сайзырап эгелээн, үе-шагның аайы-биле база хөй кылдыр база даарап турган боор. Лидия Херлиевнаның чогаалында болза, мен номчаан мен, ында болза ынча деп турар. Бистер, бичии уруглар, бистиң тыва сыртык узун, оой, маңаа элээн каш кылдыр чыдыптар бис деп база бижип турар. Ол дээрге, ол ам чүнү көргүзүп турар дээрге, шынап-ла, ынчан ам пөстү болза база солчулга хевири-биле садып ап турган, пөс-таавы ховар турган үелерде, ам алгы-кеш-биле-даа база даарап турган болза, ону черле оруннуң каасталгазы, оруннуң, ие кижиниң тускай сыртыы, эдилели деп көрүп турган. Мен Каяан Номчаанны арай сагынмайн-дыр мен. Сыртыктың дуу чактыынче чиңгелеп чоруй барганындан ол бичии кижизинге моон дуу ынчалдыр чавызап бады бээр ийин. Эң-не бичиизинге эң чиңге талазы баар деңгел. Ынчангаштың тыка эптиг турган. Ам хөй өг-бүлелиг, анаа ынчалдыр бодаарга-даа болза, хөй өг-бүлелиг тыва кижиниң өг-бүлезинге болза, ие кижиниң чанында уруг-дарыг, чаңгыс уруг чыткаш-ла, хоюн деп. Ону база өөренип көрген ындыг ужур ындыг болуп турар. Тыка эптиг сыртык турган. Бо сыртыктарның арнын кыс кижи кылып турган деп бодаар-дыр силер бе азы эр кижи кылып турган деп бодаар-дыр силер бе? Ол дугайында ам эртемденнерниң чогум онзагайландыг тайылбыры чок. Ынчалза-даа ону ам бо төрепчи, эзер даараар. Ам ынча дыка-ла ол ажыл эр-кыс кылдыр үлеттинмейн турган ужурлуг. Чүге дээрге ол даараныр ажыл-дыр. Ам харын ам ол бо хөмге даараары быжыг, кадыг болгай, ынчалза-даа херээжен кижи ам ол идиктерни-даа, сыртыктың арнын-даа дөмей-ле даарап чораан, чүгле эр ус-шеверлер азы херээжен кижилер деп ынчаар ылгаары ол ам шын эвес боор деп бодаар-дыр мен. Сыртык кырынга чүге кыс улус олурбас деп турар ирги деп бир бичии айтырыг салып тур. Сыртык кырынга чүге олурбас дээрге, бистер ам ону бо хүнде безин сагыырын кызып, кыс уругларлыг суг улустар чугаалап турар бис. Чүге дээрге божуур херээжен кижи чиигеп алган соонда база бис ам уругнуң сыртыы үнер деп мындыг улуг, база амыдыралда ужур бар-ла болгай, ынчангаштың сыртыы саадай бээр, сыртык кырынга олурбас. Ам ол чокка-ла бо сыртык ындыг хүндүткелдиг, ындыг чараш эдилел чоп. Ам ынчап кээрге уругнуң сыртыы деп база бистиң база ындыг кол хүндүлээривис ындыг чүүл бар, ынчангаштың ону, уруг сыртыы, шаг шаанда ам эмчи-домчуга эвес, эмчи-домчуга херээжен авалар чиигеп албас, аалынга, өөнге чиигеп аар үеде уругнуң сыртыын база кончуг хүндүткелдиг, үнген соонда хүндүткелдиг шыгжап ап чораан. Ынчангаштың уруг сыртык кырынга кыс кижи олурбас, сыртык кырынга олурар болза, уруг сыртыы саадаар деп. Ол дээрге база тыка берге, нарын байдал, уруг сыртыы саадаарга, божуп чыткан херээжен кижи чок-даа болуп болур дээр хевирлиг. Ындыг уткалыг, ындыг болуктуга ханы уткалыг ужурну ам бо хүнде-даа сагып чоруур бис. Сагып чоруурун кызып, уруг, аныяк-өскенге чугаалап бээр болза эки. Ол дугайынан биске сыртыкты даарап эгелээниниң мурнунда ооң төөгүзүн дыка сонуургап шинчилээн ус-шевери Эльвира Павловна база таныштырар боор деп бодап тур бис. Тайылбырлап берип көрүңер, кандыг болур ол, сыртыкты тыва чаңчылдарда кандыг кылдыр көрүп турар? Мен ам сыртык даараарын шагда-ла бодап турган мен. Ол дээрге ам 90 ажыг чылдарда-ла, оон соонда ам бодум аптекага ажылдап чораан болгаштың, ону кылыр ындыг үем чок болган. Оон соонда бо сөөлгү үелерде хан даарап эгелээниң мында хөлчок айтыртынып турган мен аан. Ол дээрге Хову-Аксында дем Нина угбай, Комбу Нина угбай, оон соонда кунчуумдан айтырып турган мен, Намчамна Догумна, авамдан, Имерген Содномовна дээштиң устардан айтырып-айтырып, баштай-ла дыка сонуургап айтырып, оон соонда бо ном-дептерден база номчуп турган мен аан. Мында болза, бо ном болза, «Тыва чаңчыл» деп ном, Монгуш Кенин-Лопсан Бараховичиниң номунда болза, тос сыртык дугайында бижип турар аан. Ынчаштың бо номдан ону сонуургап ап болур силер. Оон соонда сыртык дугайында ана бо төөгү номнарында база бичии көргүлеп турган мен. Бо болза Катановтуң ному, бо кижи болза 1889 чылдарда Тывага чорааштың мында дыка эвээш кылдыр бижип каан аан. Дыка эвээш кылдыр тыва сыртыкты мында боола чугаалап турар, хевиринден ынчаар бижип турар ындыг. Арны ындыг дөрбелчин, оон боду болза ындыг узун мындыг, ындыг сыртык орун кырында чыдар кылдыр ол ынчаар бижип турар. Ам оон ыңай Вайнштейнде база бижип каан, ам ынчаштың ол ындыг бо 1800 чылдарда, 889 чылдарда сыртык дугайында бижип эгелээн. Ынчаш бистиң черле оон ыңай бо оон өске черле ана бо интернеттен ыңай бээр базып база шенеп турган мен аан. Чижээ болза казахские подушки, алтайские дээштиң. Ынчаар ол шуптузун ынчаан көрүп көөрүмге, черле бистиң бо мындыг хевирлиг сыртыктар колдуунда чок болуп турар. Ам алтайларның хан сыртыктарында бир музейде, музейде болза бо каастап каанының ана мындыг дөрт талазындан өөктеп каан ындыг же бар болуп турар. Ам ынчаар өөктеп каан. Ол бо белеткеп каан чүнү анаа-ла ынчаан өөктеп аар аан. Мындыг солун чорду ол, ындыг болган. Ам мындыг ол японнар, биске чоок улустар, дем кыдаттар дээш шупту-ла бо долгандыр ындыг бистерге хамаарышкан азый улустарның сыртыктары ындыг хевир бар бе дээш көөрүмге, колдуу-ла чок болду ийин. Ам бо хевир бир талазында база ындыг деман дөрбелчин дөрт чүктү көргүзүп турар дээш ынчаан улустар чугаалаар. Оон соонда бир солун чери өөктеп каастап каан ындыг сыртыктар колдуу чок боор ужурлуг, бистерде бар болуп турар. Буряттары ханы оон мында турган дээр, ам шупту ам бо үелерде музейлеринде таан ындыг же. Оон соонда хакастарга бо баштайында болза, дем минусинский татарларынга турган деп база бичиимнен бичии чаңгыс каш сөс-ле бижип каан чорду. Ам оңай көзүлбейн. Чараш ындыг чараш хевирлиг, ындыг тускай сыртыктары читпезин дээштиң, ынчаан даарап эгелей берген бис. Мээң-биле кады база ханы эгезинде ындыг кезек ындыг устар чыглып алгаштың, кылып эгелээн бис. Ол дээрге ам бо чинчи-биле даараар Ооржак Аржаана, оон соонда Дараныр Надя дээштиң, оон соонда бо ханы элээн устар ынчан чыглып алгаштың, даарап эгелей бергештиң, ам ол мындыг амгы шагга таарыштыр мындыг хевирни үндүрүп алган бис аан. Сыртыктар мындыг кылдыр. Сыртыкты белекке берип болур бе деп каан-дыр. Сыртыкты болза, колдуу-ла иези кижи уруунга азы чок болза кырган-авазы кижи даарап бээр. Ам бирээзи ада-иези чок кижи болза, чоок ындыг кыстар ол өгленир деп турган кижиге даарап берип чораан деп мээ бо улустар чугаалап берип турган аан. Ону даараарда хөлчок ол каастап кылыр турган, бар шаа-ла, барлажылар-биле, чинчилер-биле азы чок болза өөктеп тургаштың. Ол өөктеп, чинчилеп, даарап тургаштың, боттарының ындыг ол берип турар кижизинге азы кылып берип турар кижизинге күзелдерин ынаар киир илип тургаштың, өөктү суг илип тургаштың, ынчаан каастаар турган дээрге. Ынчангаш бистер база бо колдуу-ла бо чинчилеп, өөктеп, ынчаар даарап, сонуургап турар бис аан. Оон ам бо сөөлгү үеде база бо Шолбаана Хонук-ооловнаның дузазы-биле бо сыртыктарның, бо арыннарның хемчээлин, хемчээзин база ол архивтен өөренип көрүп тургаштың, бо шаандагы турган хевирин база үндүрерин кызыдып эгелээн бис. Бо дээрге дуу мурнунда чыдар бо хевирни, ол сыртык арнын, база ол шаандагы хевир бо, шево. Бо хевирден хевирлеп тургаштың, ону кылган кижи болза деспе даараар база шеверивис Аяс Кыр ону кылган. Ам ол кижиниң кылган ажылы-биле ам бо мындыг бо бурун кылып чораан ындыг сыртыкты ынчаар өттүндүр даараар дээштиң белеткеп турарывыс ол дийин. Сыртыктың арнында угулзаларның утказы кандыг дээн-дир? Аргалыг-ла болза ханы ам угулзаларын ам бо мындыг камгалал угулзалары, бо долгандыр мындыг азыгланчак камгалал угулзалар бо мындыг хевирлиг аан. Ынчаар салырын кызып турар бис. Оон соонда бо үе-шаг аайы-биле ана бо амгы шагның бо чедерге скиф сыын дээштиң чинчилеп болуп каан сыртыктар бар. Ам бо сыртыкты көрүңер даан, ол дээрге база кыдыын камгалал угулзалааштың, оон ортузунда болза ол бир кижиниң мындыг демдээ-дир ол. Төрел аймааның демдээ. Чок, ол бодунуң демдээнге чүвелеткеп кылып каан. Чагыы ёзугаар. Чагыы ёзугаар кылып турар ол сыртык-тыр ол. Ол кижиниң ол демдээ-биле ам даарап кылыр дээн сыртык арны-дыр. Оон соонда өлчей удазын хөй салып турар бис. Оон соонда бо мындыг мыйыс, инек думчуу, инек мыйызы деп турар ол бо мындыг угулзаларны база аргалыг болза ынчаан даарап кылып турар бис. Кошкар мыйызы. Угулзаларлыг сыртык хавын өгленип турар аныяктарга бээр болза, оларга өлчей-кежик, аас-кежикти сөңнеп турары болуп турар ол бе? Ол дээрге өгленип турар аныяктарга ам берип тургаш мынча дээр деп турган, бир кижиниң чугаазы, база информатор кижиниң чугаазы-дыр ийин. Узун сыртыын ам мынча дээрге ам даарап каан сыртыывысты ынчаар ам берип тургаштың: «Чаңгыс сыртыктан чаңгыс-даа дүне чара хонмайн чурттаңар» дээш бээр. Ам ооң утказы болза ол шээй ам, чеже-даа маргыштар болза, чеже-даа канчаар болза, улустар ам чаңгыс сыртыындан дээр-дир. Чаңгыс сыртыынга кээр кылдыр ынчаар йөрээп тургаш бээр. Ол өң-чүзүнүн, оон соонда каасталгазын база ол улустарга ынчаар тааштыр кылып бээр турган. Өг-бүлениң ыдыктыг эдилели болган соонда, йөрээлдер база быжыг өг-бүле, хөй ажы-төлдүг деп чараш ындыг йөрээлдер-биле база дыка ындыг сырый харылзаалыг эдилел-дир ийин, сырый. Ам ол бо үеде болза ам ындыг шээй, көрүңер даан, торгулар-даа янзы-бүрү кандыг-даа бар, пөстер-даа база кандыг-даа бар. Дем коллегам чугаалап турду, ол шаанда база ол чедишпези-биле ындыг шала бөдүүн кылып турган база. Ам бистер база бөдүүн пөстер-биле база даарап эгелеп турдувус ийин, ынчалза-даа улус колдуу-ла чараш сыртык негээр болган, ам дыка солун. Хевири ол чараш кылдыр ол белекке бээрге эптиг болуп турар. Ынчангаштың бо мындыг сыртыктарны, эжеш сыртыктар, бичии улустуң сыртыктары, өгленип турар улустарга кылдыр дем сыртыктар. Оон соонда мөге кижиниң сыртыы дээштиң чамдыкта ол мөге кижиниң мында бо демдээн база чамдыкта маңаа каастап бээр чордувус. Чижээлээрге, ол арзылаң мөге дээн дижик. Ынчангаштың ол иштинде база мындыг сыртыы аңгы кылгаштың, оон соонда мында иштинде кармактыг кылдыр кылып турар бис аан. Ол кармак дээрге бо чугаалап турду, ооң иштинге, ол иштинде кармааның иштинге база ол уруг-дарыының хинин, бажының хылбыктаан дүгүн бичии хапка йөрээп тургаш суккаштың, ол сыртыының иштинге суп алзын дээштиң аан. Бо тыва улустар ону кылып турар, ону база сонуургап-даа кылып турар. Безин чадаарда соңгаар ол мээң ол орус хамааты эштерим безин ону тайылбырлап чугаалап бээримге: «Кандыг кончуг ындыг чараш, ындыг ужурлуг улус силер, биске база ындыг сыртыктар херек. Мен бодумнуң ол уруумнуң уруун, уйнуумга ынчаан хинин-ханын шыгжап алыйн» дээш, шыгжап-даа турар улустар бар аан. Ол дээрге дыка уткалыг чүве, ол дээрге камгалал-дыр дээштиң ынчаан чугаалаарга. Ол ындыг хин суккан сыртыынга болза ам чүгле боттары чыдар, оон соонда өске улустар чыттырбас болза эки дээштиң база тайылбырлап бээр чордувус. Ону база хөлчок сонуургаар аан, дыка уткалыг чүве-дир, дыка ындыг солун чүве-дир дээштиң улустар база боттары ынчаар чагыдып кылып ап турар аан. Биске ындыг уткалыг, ындыг сыртыктан даарап бериңерем дээштиң аан. Ол кижиниң меңгизи ындыг өңнүг, назыны ол хире, улуг улустарның назын, улуг кижиге тааржыр өң-биле азы аныяк улустарга тааржыр өң-биле дээштиң база ындыг ынчаан кылдыртып ап турар. Ам ол сыртыктарны ам, сыртык дээрге ам, көөрге-ле ындыг бөдүүн, ындыг бистиң ам хүннүң ажыглап турар эдилеливис. А шынында база сыртык дээрге база кижиниң бажын салыр кончуг ындыг эдилел болуп турар аан. Кижиниң бажы дыштыг, эптиг, оон шаанда болза ам колдуу-ла бай улустар ону ажыглап чораан. Өске улустуң төөгүзүнден безин алгаш көөрге, ол өске черлерниң колдуу-ла бай улустар ажыглап чораан аан. Египетке, дуу Грецияга дээн черлерге мындыг хевирлиг аан. Өске чоннар база хөлчок каастап кылыр турган аан. А бистиң сыртыктарывыс бо-дур, мындыг база-ла дөмей-ле ужур-уткалыг. Даарап каан сыртыктарны садып турар бе, өртээ кайы хире болурул деп бир подписчик айтырып турар. Сыртыктарны садып турар, ийе, ол сыртыктарны Тыва культура төвүнде садыгда садып ап болур. 500 ашкадан 3000 ажыг ашкага чедир өртектиг. Ол дээрге каасталгазындан болур, хемчээлинден хамааржыр. Оон соонда чаңгыс сыртык бе азы мындыг ийи эжеш сыртыктар бе дээштиң аңгы-аңгы. Ам бистиң эскергенивис болза, ооң мурнунда сыртык чаңгыс болгаш узун, улуг турган. Ам Эльвира Павловнаның болза амгы үеге дүүштүр эжеш кылдыр кылып турар. Орунга ындыг, амгы үеде оруннарның хемчээли база улуг апарган болгаштың, оон бо хоорай черге чурттаарга, оон черле бистиң амыдыралывыс өскерли бергени-биле ол амыдыралга дүүштүр даарап эгелей берген болуп турар. Чогум узун сыртыктарны база кылып турар бис, ол оруннуң узуну-биле база кылып турар. Ам бо хүнде чүгле ындыг сыртык чок болуп турар. Оон мындыг чүве бар аан, тыва кижи болза, бир чүвени бээрде, хеп-даа дижик, даараан кылган ажылын бир кижиге бээрде, ол чүүлдүң бир-ле кезиин чедир кылбас. Оон соонда ону ол кижи боду кылып аар деп ындыг чүве дыңнаан мен аан. Сыртыктарга хамаарыштыр ындыг чүүл бар бе? База бар, ийе. Бо ол чүве дээрге, бо мындыг арнын каастап алган сыртыкты көрүңер даан, бо. Ол бо чыдар чүве ол-дур ол. Ол ынчаан каасталга чокка шак ынчаан белеткеп каан сыртыктарны садып турар бис. Чүге дээрге ол кижи бодунуң күзели-биле аңаа каастап аар аан. Чамдык улустар ол каастаарынга дем үнелиг даштар-биле-даа каастап ап болгай-ла, демги ышкаш достактар-биле-даа каастап ап болур, чинчилеп-даа болур, бодунуң күзели-биле кым-даа кылыксаар аан. Ынчангаштың ындыг белеткеп каан база кылдыр садып турар бис. Ооң кадында бичии ажы-төлдүг улустар чинчилеп каан сыртык турарга база бичии ындыг оваарымчалыг чорукту сагып, ол каасталга чокка эдилээрге база эптиг аан. Чүге дээрге бичии ажы-төл ону мынчап чушкуп адырып кааптар болза, база ындыг аксынче согай бээр болза, база айыылдыг. Ынчангаштың ындыг каасталга чок чүвелер база хөйү-биле кылып турар бис. Удуур чыдарга эптиг боор ирги бе? Ийе харын, бо чүвелерге көрүңер даан, бо сыртыктың бедии бичии бедик аан. Маңаа болза элээн ындыг шыырак кижи чыдарга мойнунга тааржыр аан. Ам оон соонда бо мында чыдар ол каасталга чок сыртыктың болза бедии оон арай чавыс, оон-даа чавыс, үш аңгы хевирде кылып турар. Бедии бо хире, оон ортумак, оон соонда оон-даа чавыс. Бичии уругларга безин таарыштырган. Бо моон безин көстүп турар, көрүңер даан. Мында болза сыртыктың бедии, бо дээрге шупту сыртык арыннары-дыр, белеткеп каан. Бо сыртыктың бедии бо хире боор. Бо дээрге бичии шала семис эвес, арганзымаар ындыг улустарга чыдарга мойнунга эптиг. Бо дээрге оон бедик. Ол дээрге шала ындыг шыырак улустарның бо мындыг черинге таарыштыр. Ынчаан санап тургаштың, көрүп тургаштың кылдывыс. Ам бо үеде бис болза ам төөгүнү шыгжап чоруур болган соовуста, бистиң бо музейде чыгдынган бистиң ада-өгбелеривистиң эдилеп чораан сыртыктарының кезектери болгаштың бистиң ус-шеверлеривистиң кылып чораан сыртыктарынга барымдаалап алгаштың бо хүнде бистерниң ийи чаа хевирни, үндезин төөгүзүн, кол-кол хевирин чидирбейн амгы үениң негелдези-биле бичии чаартынган хевирлиг сыртыктарны даарап чоруур бистиң ус-шеверлеривис Эльвира Павловна Ооржакка, Раиса Купековна, бистиң база бир ус-шеверивистиң сыртыктарын шыгжап чоруур бис, Татьяна Алексеевна бистерге база 18 чылда сыртыкты даарап эккеп берген, шак мындыг ус-шеверлер көвей болуп, бистиң тыва чаңчылдарывысты уламчылап ажылдаарын күзээр-дир мен. Эльвира Павловна, силерде кандыг? Мен ам чүнү чугаалаар. Бо мындыг чараш уткалыг сыртыктарывысты черле ам утпас кылдыр база ынчаан даарап ап чоруур болза эки, ам чыдарга-даа эптиг. Ынчангаштың ону уламчылап кылыр кылдыр, утпас кылдыр ынчаалар чаадыладыр. Бистиң бо сыртыктарның ындыг аан, кижи каракка чуруй келир аан. Челерге мээң удуур өрээлим-дир дээштиң, оонум орнунда дыка чараш кылдыр эдип каан, ооң кырында дыка чараш улуг мындыг чараш хээлиг сыртык чыдарга кижиниң сагыжынга кирип, эштер көрүптерге дыка чараш апаар ышкажыл. Ынчангаштың өске улустар, ылаңгыя бо чаа өгленип турар, өг-бүле тудар деп боданып турар эр, херээжен улус база ону кичээнгейге ап сонуургап, ооң иштинге бодунуң чажыттарын шыгжап аар ындыг аргаларын суп алыр болза дыка солун деп бодаар кижи-дир мен. Ынчангаштың биске бөгүн мындыг солун эдилеливисти сонуургадып, нептередип, тарадып, ындыг боттарыңарның билир билиглериңерни-биле үлежип чедип келгениңерге улуу-биле өөрүп четтирдивис.